Bibɔrb ni bininkpiib, m ŋa nimi gaafara ni. Binachipɔm ni bisapɔm, m ŋa nimi gaafara ye. Gbetsile aabɔr, utindaan, ti ŋa si gaafara. Maaninkpiib, Apostle, m ŋa nimi gaafara man. M dooni nimi. M ga len Likpakpaanl pɔkaa, m yaa doo kan, aan len likal. Media, I will speak my language a bit. So wait, when I come to speak English, then you can pick up. You can record. M dooni nimi. Because people may Ni mɔ mi pam ke binib bi baa kuun na. Ni kan nibaa. So you can keep it there without any. No, no. You see, a lot of people. Ni mɔ mi ke binib bi baa kuun na, ki bi ban unii u nan len tibɔr na. M len ni nyami. M dak ke naa ye ke mɔɔn pɔɔ jer bi gur na mɔ. Ni ye bina li ye ke Uwumbɔr le ŋa, fuu li mpili, ti nan fuu mpili. M dooni nimi. Bikpakpaam aabɔr ye tibɔr ti muk ti mɔmɔk na la. Tibɔrtiib aabɔr nan pii timi nsan ni. Le ti chuu tibɔr, le ki bi ji ti. Taah kuun ni ki ŋa kinyɔnyɔŋ ni mɔ pu na, ki cha timaabɔrtiib dan ki nan chuu ti chan kaa binachipɔm ti bi ŋani kinyɔnyɔŋ na. Maah kpa lilambil li ni bi ti ni binachipɔm na, le ye ke ni cha ni li ye kinyɔnyɔŋ kena ki cha. Bi len ke bibaa mu yaa bi ŋani ni yaa ŋan kan, tima yaa ti koo kan, ti ŋani ni ti jer. Tibɔrtiib aabɔr gur bi tii timi tibɔr pɔkaa. Aa yaa nyan do ki ti fuu ti di wɔk kan, naan yunn le aa ŋun ke ubaa ni ni unaal, ubaa ni utawaa, ubaa ni ukpel bi joo tau tibɔr pu. Maalambil m ban ke m di tuk timi na le ye ke, ni cha ti finn tibɔr ki cha ti nyan chan. Ti yaa ji ti kan, ti li ji taa, ti li kuuni ki kpaani binib. Tibɔr taa li ye tibɔr ti ti ga bii timi na. Nima pu ubɔr bi di si kan tininkpel din na. M dak ke saabɔr ti ye tibɔr ti ga li muk si paan na, li ye ke saah ga ŋa paab ki kpaan ti mɔmɔk na. Aa yaa ti ŋa uninkpel ma kan, saa ki dii mbim ki li baa bii ilinkpol ni wɔk na. Aa kan le bi yaa di nan fuu ni aa chee kan, naa nyan nibaa le ki di li gur na ti ka bi di cha cha. Nima pu na, ti gaŋ ke, aasaamaan yaa baa kpaan bumɔb ki di si ŋa uninkpel din na, aa pɔɔ li ye uninkpel ti mɔmɔk pu. Aa ki cha aa li kpa saabɔl, saabɔl li li ye libɔl li di ga gbir puwɔŋ na. Ki cha bi mɔmɔk le bi yaa len ti doo kan, bi tɔb ti miln bi gur naa ŋa pu na, ti mu ŋa kena. Binib ga sii si. Aa ye uninkpel kan, aa bi ke li te pol na la. Binib ga di dulnyaa kan bi mɔk si. Binachipɔm ga len tibɔr ti kaa mɔ na. Amaa saah ye uninkpel na, naa ye ubo mɔmɔk le bi kpa. Ubaa bi kan, aa yaa baa kpa, aa baa faa u, kaa bee kaa faa ki kpa tibɔr ti yaa ba. Tima, maabɔr ti man le ti mɔmɔk na le ye ke, ti di ubɔr, Gbetsile aabɔr aah len pu na, ti di kipɔk tii timaabɔr. Timaabɔr mu cha, u mu di kipɔk tii binib aan ki ŋma kpaan timi, kuun timi. Ni ni li tim.